Imnannayn iɛzzan ɣ ugens n tmazirt ula brra nns, mrḥba bikum darnɣ, tiklit yaḍni ɣ usayes nnun Ma ra nec ɣaṣṣaḍ. Akli bdda ditnɣ tmyarm, ccaf Ssi Muḥmad Taddarti lli dinɣ itḥaḍarn ad t-iḥaḍr daɣ dinɣ ɣaṣṣaḍ, iwi yaɣ-d tirmt tamaynut, ɣamayat ditnɣ, tbɛm ditnɣ lbarnamaj bac a nẓr ma ra daɣ isnu ɣaṣṣaḍ. Ssi Muḥmad, ssalam ɛlaykum. Wa ɛlaykum ssalam. Mrḥba bik darnɣ. Allah ibark fik. Ma ra nec ɣaṣṣaḍ? Ɣaṣṣaḍ ra nec lɣnmi mcwi, ra tn-necwu. Ar as-nttini noisette d'agneau. Noisette d'agneau. S lmutard. Ad as-neg lmutard. Tifyi lɣnmi? Tifyi lɣnmi, walakin yan jnb ɣammas n tfyi lɣnmi. Ar as-ntekkes ḍḍlɛat, lli mu nkkes ixs. Walakin ar tgan duz ɣikkad, ar tnzḍwar ɣikka, lkuṭlit walakin as-ntekkes ixs, ar aɣ-d-itɣama ɣar tfyi. Ah, tɣama ɣar tfyi, gan ɣikkad. Lkuṭlit as illan ɣammas n jnb ɣikka, nkkes as kull ixs, hagurna ad n tfyi lli ncta ɣammas n lkuṭlit, ixs as-nḥiyd, tjnb. Nukni ɣilad nra ɣar tifyi ka nra. Ɣar tifyi ka nra. Ma ra kullu nḥtij tifyi d mit? Ad dis nsmun lbaṭaṭa, as-nskr la purée. Baṭaṭa. Baṭaṭa isnwa-t ɣ waman. Isnwa-t ɣ waman, nẓḍ-t. Nẓḍ-t, iyyih. Nẓḍ-t. Ixṣṣa yaɣ lḥlib. Imik ukk n xizu ɣir nsma. Bṣla, aẓalim ḥtta nta ɣir nsma. Imik ukk n zzɛitra. Imik ukk lkrafs. Imik ukk lqzbur. Imik ukk lyazir. Mik laɛcab lmun ssima. Laɛcab lmunssima, lmunssima. Xs lbazilik nskr-t ɣir décor. Lḥbaq. Ah, lḥbaq. Maṭica meẓẓiyn. Lbrokoli. Lbrokoli iga nnawɛ n chou-fleur izgzawn. Iga zuz skayr wass. Acku bzzaf iqqin, nta izgzaw ɣikkad. Iga cwiya ifruri s imik, tesɛur iẓyir. Tisnt, lbẓar. Imik ukk nnaca bac a srs nṣawb la sauce. Lmutard. Crème fraîche. Zzbda. Ẓriɣ-k tsmuttit, tgit la planche, nta d as ra tbdut? Yya, a srs ra nbdu, nta as ra nxdm, ara txdm ḥaḍa izwarn. As tɛac, as-gḥ nsma n ɣir ad lɛcub, gḥ lmasail nns. Bismillah. Ad nxdm, bismillah. Ad nasi lmutard as ẓwar neg. Ad nasi yat meẓẓiyn lli ɣ ra neg lmutard. Neg lmɛlqa. Tid kan nasi ɣammas nɣun, bac bla ma nsxsr xtan. As-nskr lmutard. As-neg lmutard ɣ ugens. Tirmt ad ar tt tskar ɣas s lmutard, acku ẓriɣ ssmit lmutard nta a illan ɣammas n La, la, as-neg lmutard, acku ma ra isni g ur g lmutard nsma nns, ula as-neg lmutard, as-neg ḥtta laɛcab yaḍnin. Lmutard laɛcab nns. Bac as-tt-nsman mzyan. Ukan uzal nḥil lbadil ma isni g mn ɣir lmutard. Lmutard, lmutard, lwaṣfa-ya d ar itmun d tfyi. Ar itmun d tfyi. Ɣilad ra nasi laɛcab, ad tn-nsitti s imik. Laɛcab lmunssima? Laɛcab lmunssima. Ra tn-tnqs s imik s imik. Imik ukk n zzɛitra. Imik n tzugnit iṭrin. Iṭrin. Ra tnt-nbbi f imik d imik. Imik d imik. Ukan asira sus ad tn-nqlb in ca Llah, luqt nna ras dax neg ɣammas n lxir kullu. Imik ukk lyazir. Tifyi-yan ɣilad ra stt-tɛmmrt ɣar s laɛcab, niɣ d ra as tgit kra yaḍni? Ra stt-ɛmmrɣ ɣar s laɛcab, ras gḥ ɣir laɛcab, bac tkayn ssem, d imik ukk, bla tisnt, ras gḥ imik ukk lbẓar ɣammas nns, mn baɛd nḍwr as dax laɛcab, nsak-itt-in s ufrran, ras tg ɣ ufrran, ɣ ufrran ɣ ra tnu. A ra stt ẓwar kullu nkrs, ns as-twt. Laɛcab. Tlat ɣar as-tlis ra stt tsmun. Ya, illa, illa ifili lli ras neg. A srs tt nsmun. A stt nass, yak? A stt nass, ya. Wa ẓɣir ḍni. Ɣas neg ɣar lbẓar acku tisnt tlla gis, tlla lmuṭard. Tgit-n imik n tzugnit iṭrin klli tnnit. Imik ukk lyazir. Imik lyazir, tbbit-tn f imik d imik, tgit-tn g lmuṭard, yak? G lmuṭard. As neg imik ukk lbẓar, ɣir imik ukk. Tisnt as tt ur neg acku la moutarde. Lmuṭard ismmum cwiya, tlla gis imik ukk n tisnt, tlla gis, imalḥ. Ar itluqt ismmi. Ar itluqt ismmi, ur nḥtaj i tisnt, walakin tisnt ras tsun deg ɣ mani yaḍnin. Ɣilad ra stt-nqlb ɣikka. Ɣila tnnit-iyi ra tt ittas, yak? Ra tt ittas, blati, ad mlɣ nfrq-t ɛla juj. Ad t-nqlb ɣikka. Nskr gis adwar ɣikka. Mn baɛd nfrq-t ɛla juj bac a ḥaxu a inu. Ad t-nfrq ɛla juj. Ad nbbi f sin igzman. Ad t-nbbi f sin igzman. Nasi-d dina lxiṭ, lli s ad t-nsmun. Lxiṭ illa ɣammas n ssuq, ur a iḥrq nta. Lxiṭ ad, iṭṭaf ssmit nta niɣ? Lxiṭ n ugzzar, u n tfyi. Nta waxxa uɣali ur, ur iḥrq. Ra t-naf dar ugzzar, ra t-naf. Ad t-naf dar wid zzenzanin ɣir lmawadd ad lḥwayej n ṭṭabx. N ṭṭabx, ula wid zzenzanin ifeckan, lmwaɛn. Lmwaɛn, ad t-naf. Walakin wid ssnnin a ixtar nzart, acku tlla yat lmarka ar iḥrq. As-nskr ɣikka, ad t-nsak ddawas. Ɣik. Nssuk-it s imik s ɣikad. Nsiwri-t-id. Nskr is, nskr is tikas. Ra nass agzum n tfyi f tɣzi. Tɣzi, tɣzi ɣika. A t-nass akunna srs numẓ. Ar as nskr ɣikad. A tnt-namẓ ɣ ṣṣura ad ɣika. Nskr is ɣika, nskrit tfigin nɣali. A nmel i lmucahidin. Ɣika. Ɣaras. Nawi-t-id, nskr is ɣika. Nskr is daḥ ɣika. Nsak-t s ddawas. Nziyr-t ɣika. Ar as nskar ɣika, iḥkem. Ar as ndwwar i tfiyi. Ya. Imik s imik. Imik s imik, akunna akk yumẓ. Rad nasi ɣilad lkasrunan. Nsrs-t ɣammas iggi lɛfit, as-t-nessexdem. Rad sun nasi laɛcab. Ad git neqqlu ɣwid, mbaɛd ncekkm s ufran. Maci is rad ncekkm direct s ufran, ad t-nzwar neqqlu bac ad t-nḥemmer, bac ad rxun ad nun ɣammas n ufran. Ad ṭṭfen llun-nsen lli nra. Imik, kraṭṭ lmɛlqat, tɣenjawin muqqurnin n zzit. Kraṭṭ tɣenjawin? Tɣenjawin n zzit lɛud. Ɣilad rad daḥ nasi laɛcab lli, rad daḥ kullu, rad daḥ nasi ɣwalli nit. Nkemmel daḥ ɣwalli nit. Nitni rad as tent tgt ɣ ufella? Ad as tent ng ḥ ufella. Ḥtta lmuṭard rad as daḥ ng ɣ ufella bac ad as ikcem lmuṭard ḥtta ɣammas, n berra. Imikk daḥ n ɣwad. Imikk lyazir. Ad as daḥ neg lmuṭard. Ad t kullu nrwi s lmuṭard ɣikkad. Mbaɛd inna nasi-tn neg-tn direct ɣammas n zzit. Najj-t ar kunna git terɣa mzyan. Xsa dadnin. Ḥtta lɛcub ad rad asn neg. Ntu tura s-ngi gamli, walakin maci muckil. As-t-ngi ɣammas n ɣid nit. Lɛcub, la moutarde. Lɛcub, acku lɛcub waxxa tin tgit dayen, ur rad asusn ɣammas n lmaqla. Rad asusn ɣammas n lmaqla, maci muckil, ad tn daḥ nasi lweqt n tnegga, ncallah. Ad t ukan nesdewwer akka, nasi kullu lɛcub ann. Ng-tn ɣammas n iggi-ns. Ɣilad ra nsfeḍ ṭṭbla lli. Ṣafi, ɣilad ɣwid. La moutarde ṣafi ur ad tsurti jji tḥaqqan. Neḥtaj ɣammas la sauce, ncallah. La sauce, ra nara s dar lɛeṭriya. Ẓriɣ is ra bahra tstɛmalt tiẓalimin meẓẓin, ma xtilli mqqurnin? Tiẓalimin mqqurnin, bḥal bḥal, is ka lli njud, lli d niwi ɣammas n ssuq, nskr. Imma rad nasi tiẓalimin mqqurnin, maci muckil, bḥal bḥal. Ad daḥ nbbi-t. Kini akur ɣini illa kra n ssir, la ɣabarat. Kra n ssir, ɣir aẓalim meẓẓin, ɣir iga ljdid, as ibayn ɣammas ukccuḍ-ns, izgza sul. Aẓalim ɣir klla illa gis, is iga ɣir aẓalim. Is akka ur ixṣa ugus, illa git lqelb iqcen. Ɛndk aman ɣammas lkaṣruna, ma mu ra tirit aman? Bac as-t-nessnu lbrukuli. Lbrukuli ɣikli ssnen iga zud anaw n chou-fleur. Zud chou-fleur. Walakin chou-fleur ntta umlil, walli nmyar. Izdi, wad ifreq cwiya. Wad ifreq cwiya, iga iḥbiban. Ad t nsḥerrak s imik imik. Tiga tibda. As-t-id-nasi direct s ɣwad. Rad, maci muckil. Aylli gis agurn. Zzit ann. Zzit ann, ad as-t-nsers. Tabldit. Ixṣṣa as-t-nsers ɣammas n jjnb. Rad as neg ɣir aẓalim-ns, lmaṭica. Amma aẓalim d xizzu. Samḥ iyi. Azil. Ra nn nzayd aẓalim lli nqessis d xizzu lli nbbi f ndwarin. Rad as nzayd yat tmaṭict nɣ snat, maci muckil, yat tmaṭict nɣ snat, maci muckil, as-takun ga. Ana ḥkayk fa nsent, d imikk lyazir daɣ. Ukan lyazir ad ɣil waxxa t nsers s lɛwad, maci muckil. Imikk n tmudit? Imikk n tmudit. As-t ka flat nsers ɣikkan, nbbi-t flat. Ɣilad ra stt ncekkm s ufran. As-t-ncekkm s ufran. Ɣikli s nni, 180 degrés. Ad tnu azgen, ur tilwi ta bahra, ur tizgzi wala tnwa bahra da. 180 daraja. Bac ad aḥ ur tinwi, ula lan git idammen. Aman sisna si taddart nit a ira nn ng lbrokoli bac ay islq, yak? Iyya. Ad t neg ɣammas n waman rɣanin, aman ad t ɣlin, ng asn tisnt, ɣilad ra git nffi lbrokoli. Nga nn aman ad alliɣ rɣan. Nga asn imikk n tisent? Nga asn imikk n tisent. Ṣafi, ra git nssnu lbrokoli. Ra t najj ɣilad ad inu waḥdut. Mbaɛd ra nn nwrri s ṭṭabaq yaḍnin. Ɣilad ra nskr. Mecka n lbrokoli a ɣid illan taqriban? Taqriban nuṣ kilo lbrokoli, yan ɣir imik. Yan imik. Ra nḥiyd izdar kulci, taqriban 500 gram. Imikk taqriban ra tcdd 300 gram, 250 gram. Lmuhim, mack nna nra ra t nssnu. Ɣilad ra nskr, ra nṣubb la purée. Baṭaṭa nit, mecka n baṭaṭa taqriban? Baṭaṭa illa gis kilo. Kilo n baṭaṭa, nslq-t. Nslq-t. Nslq-t, nzḍ-t, nḥukk-t ɣammas n lmulinat. As-tt-in nffi ɣammas n ɣid ɣila. Awwal as-tt nssrɣ. Awwal as-tt nssrɣ. Baṭaṭa nn ɣilad ma ra srs tskrt nta? Ad git nskr la purée. Lɛjin n lbaṭaṭa. Kan lɛjin n lbaṭaṭa, is tfulki bzzaf. Lɛjina n baṭaṭa, mamnk ra ig lɛjina, ma kat ig lɛjina? Iga la purée. As nttini la purée. Ma s tt a tskart? Baṭaṭa, as ntgga lḥlib. Nuṣ litr lḥlib? Nuṣ litr lḥlib. Imma maci bzzaf, maci nuṣ litr. Ɛla ḥsab mack lli ra ḥ ixṣṣa. Ɣammas la purée, bac a ig la purée ifulkin. Ay itgga zud la purée. Ad t nctta. As nzayd zzbda. Lḥlib ar d-ittacka d baṭaṭa? Lḥlib ar d-ittacka d baṭaṭa bzzaf. Ifulki ḥtta i wazzan mẓẓiynin. Ifulki ḥtta walli ur iṭṭafn uxsan, ay icc baṭaṭa iqurn, ay icc la purée, ifulki. Nzayd snat tɣenjawin mqqurnin n tmudit. N tmudit. Ad tt najj ad tḥerrak cwiya. Ra ysul nzayd lḥlib, imik s imik, ar kunna jucka. Ra nn nzayd lḥlib, mamnk s ra t niri. Ay iga zud nzayd ɣ nctta. Fhemtini. La purée, zud ɣikad nn tbayn. Izd ay iṭlaq cwiya sul, ay iṭlaq cwiya. Sul iṭlaq s imikk. Ad t ukan najj ar kunna irɣa s imik, skat la purée-ns, ra ysu ng imikk. Acku tnidi nzayd lḥlib s imik s imik, lkini lḥlib, bzzaf ur iga, ad ur ig aman, ig lɛjina. Lɛjina ifsusn. Ifsusn. Ad tg kullu nit lli s nttini, ad ur tffi wala tgda tqqur bahra kullu nit da. Bzzaf, imikk uk a ttlṣq s imik. Ra as ng tisnt. Nzayd imik n tisnt. Imikk uk n lbẓar. Ukan la purée hadi, illa ma as tga lḥlib, illa ma as tzayd ḥtta imikk uk n la crème fraîche. Fi nnihaya, iɣ as sul nga lḥlib, ra as ng ḥtta la crème fraîche. Ra as ng ḥtta la crème fraîche. La purée hati taqriban tujad. A stt nsḥrrk s ṣṣwab. Ur tt bahra nssnwa, ɣir imik. Bzzaf nssnwa, is ra ka trxu. A stt nsḥrrk mzyan s ṣṣwab. Acku baṭaṭa islq yadlli. Ya, a stt nsḥrrk s ṣṣwab bac a kullu tnsajm. A stt nsḥrrk. Ukan ka stt nsmussu. Ka stt nsmussu akka. Ar gis ttamẓ. Ar ttamẓ ɣamad n cckl nns. Ttamẓ s imik. Iɣ tt inn zaḥ nufa bzzaf, tumẓ bzzaf, iqdr a daḥ tzayd s imikk uk n lḥlib. Walakin ka stt zaḥ tssrɣt daḥ, zaḥ ttamẓ ci cwiya. Maci bzzaf. Lwqt lli ɣ a tt id tsmussut mzyan. Ya. Ar ttamẓ. Ɣilad rad nasi lbrokoli. Lakin ixṣṣa ad sul imikk inu. Ad nddu ɣilad a nasi. A nissan ukan ɣilad a nẓr is tnwa. Is tnwa. Tifiyi tnwa tẓgga. Tnwa tẓgga, nsḥrrk cwiya ɣid kullu bac a aḥ ikf ɣan lɣaya, aḥ d iḥiyd ɣamad n ljnab. La sauce ad nit a rad t sul niri. Rad sis nadl la sauce, as ng la moutarde, rad gis nskr la sauce lli ra imun. Incallah. A as nḥiyd imik ukan s waman. Walakin tifiyi ra stt nsrs waḥdat. Ra stt nsrs waḥdat. Ayyah. Ra stt nasi s ṣṣwab. Nsrs tt ɣ ammas n uṭbṣil, mn bɛd ra as nḥiyd lxiṭ. Ra stt nasi, ra stt nsrs ɣ ammas usgaran. Awa d ɣilad lli s nnna. Rad as ng imikk uk n waman. Ɣir imikk uk. Nffi gis aman ad. Acku lmul irɣa sul. Lmul irɣa, ixṣṣa labudda ad t nasi s ṣṣwab. Ukan lxir ad, wad ɣir ad t nɛṣṣr ci cwiya, ra aḥ ikf imikk uk n la sauce. Lɛcaban d xizzu ann lli gis illan, ṣafi, rad t nḥiyd, ur rad t sul niri. Ur rad t sul nḥtajja, walakin aysn ad s imik bac aḥ ikf imikk uk n la sauce, rad t id afutn. Ma rad as nzayd. Wad ɣila ur t sul nḥtajja. Ad nasi, ixṣṣa nsiggl nɛfis. Ra t nsti. Bac a yamẓ tizgzut nns lli s nnna. Ɣilad wad ur t sul nḥtajja. Ɣir ad ibrd s yat tklit, nskr as, nfrappi t lli s as nttini, nfrappi t ɣ waman brrdnin bla ttnrs direct. Bac a iban. Ikkli s nit yumẓ sul, yumẓ tizgzut nns. Tizgzut nns. Ila gis sul tzgzut. Iɣ as tgit ttlj, yaɛni iɣ as. Aman brrdnin bahra? Brrdnin bahra. Is ra sul izayd ɣamad n tzgzut. Waxxa inwa sul, ra ittamẓ llun nns. Sul is ra izayd ɣ llun. Hati ɣilad isti. Rad nasi ma ɣ a t ntgga. Ma rad as tskrt ɣilad i lbrokoli? A t nasi, a t nsrs ɣ ammas n ufcku yaḍnin. Hati ibrd. Najj t ɣamad n sama, ɣir kna ra ɣali. Wad ɣila hati, imkn ad stt tḥiydt, ur ra stt sul tirit. Lbrokoli nit, ma mu rad t tirit sul? Lbrokoli ra t zaḥ nqlu ɣ zzit d zzbda, ntta d lmaṭica ad, bac a sis nziyn. A sis nziyn ṭṭbq nnɣ. La sauce, wad hati. Aman ann lli ɣ tnwa tfiyi, hatnin gan, hati ɣikli ffin. Ra as nzayd ɣir imikk uk n la moutarde. La moutarde. Blati ad tḥiydt gamila yad zɣ ɣi. Waxxa. Acku xta nra lkasruna. Lkasruna xta nra. Ra as nzayd la moutarde, najj t imik. Mnck n la moutarde taqriban nzayd? Snat lmɛalq mẓẓinin. Snat tɣjawin, snat mẓẓinin. Tɣjawin mẓẓinin. Najj t ukan a tḥrrk s imik. Mn bɛd ra as ng la crème fraîche nns. La sauce ad hati tga lɛaṣir n tfiyi lli aḥ ikfan aman n tfiyi lli ffinin ɣ ammas n lli ɣ tnwa nttat tfiyi. Nga as la moutarde, ra as nzayd la crème fraîche, nẓr t ɣ ammas ɛla lbẓar. Ula tisnt. La crème fraîche ra tt nzayd ar kiɣ ibda bac a daɣ tmun la sauce, bac a tɛqd s imik. La sauce, iyyh. Ɣilad ra nftu a nqlu lmaṭica d lbrokoli. Lbrokoli, ra nasi lmqla ma ɣ ra t nqlu. Rad nasi imikk uk n zzit lɛud. Imik n zzit tabldit. Tabldit. Tga ɣir imik. Imikk uk. D imikk uk n zzbda. Yat lmɛlqa mẓẓin, ur nit tɛdda. Wanna ur irin tamudit, ig as hati ɣir zzit, maci muckil. A tt najj imikk uk n ssaɛt. Xta ɣila hati trɣa cwiya. Ẓr is tt, a tt najj sul imikk uk n ssaɛt. Ra as sul nzayd i la sauce ann, ṣafi. Ra as ka nzayd kisrin ula imikk uk n nnca, la crème fraîche. Lqicda ṭṭariya d nnca. Imikk uk n nnca, la crème fraîche. Bac a nṣawb nnca, lakin nnca iɣ tt inn tgit waḥdat, ur a tfalkay. Ar tgga ibrqway, ixṣṣa nnca iɣ ra stt zɛma tṣawbt. Ar ttmun ar tgga tikurin mẓẓinin. Tgga tikurin mẓẓinin. Iɣ ra stt tṣawbt, dima tggat as imikk uk n waman brrdnin. Ixṣṣa tinna ittabaɛn ntta bḥal tinna ɣir iẓrran zani, iyyh. Bac a tssn ṭṭariqa ad s nit النشا، إخصا غير أد نحتاج گيس غير يات المعلقة مزين، غير ن النشا. غير هادي غدير بين زيت ستين، غيكلي س تنيت، را تمون la sauce، أور را سول تگ غيكلي نرا. أور را سول تگ أمان، إغ نگا النشا غيكان direct، زعما direct، را غايلي أ تگ إبرقوين. أر تمون، أر تگا تيكورين. إخصا أس نگ إميك أوكان ن وامان. إميك ن وامان بردنين. غير النشا د وامان، نسحرك ت گيس أكونا گيس تفسي. أكونا كولو تگا زود أمان أرعينين د وگرن ان نيشان. أكونا تگا غيكاد. كودنا نعدل سيدنا سين في تنعمس. نسكر أگرن مثلا را نعدل س كيف، إخصا أگرن أس نگ أمان، نسمس مزيان. مزيان. غيلاد را ت ين نزايد. غيلاد را ت ين نزايد، نسكاسينا نگ گيس هكا، نج ت إميك أر سيغ تمون نتات واحدات يكسن. را تمون، أور سول تگا أمان نگا ينا واحدات. أ ت نج إميك أوكان أ تمون، هاتي ذات تمون. غيلا را ن أك نزايد القشدة الطرية، راه بهرا مناسبة. تامودي تاد، نجا ت أكونا ترغا مزيان. ها la sauce غيلاد أنا كتسي، la sauce أور سول تگي أمان. أر دي تمون س إميك. تمون س إميك، أ ت نج إميك أوكان، نگ گيس ين la crème. أ ت نج أ سول تنو إميك. غيلاد راد نقلب س المقلة نغ، نگ گيس ين. را گيس نگ مطيشة مزين. منشك ن مطيشة؟ تقريبا 200 غرام أر 250 غرام ن مطيشة. شنو هي كاع؟ خصا نگا. را گيس نگ البروكولي نس نتات. إيه. البروكولي لي نسنوا غ وامان سيسنين د إميك ن تيسنت؟ إيه. نجا ت، نگا أسن إميك أوكان ن تيسنت باش أ گيس تيلي غ ما س أوفلا نس. غويد غيلاد أر تمونان د تفيي. إيه. نگا أسن إميك أوكان ن لبزار نتا. نسحرك شوية. إميك ن تيسنت د إميك ن لبزار. نسرغ ت غيكاد باش أ تن كولو يكشم الخير ان. غواد غيلا راسن نگ la crème fraîche نس. البروكولي يعني يطلق إميك ن وامان، أمان سيسنين. إيه، لا بد، ماشي مشكل. هنا الحالة، المهم اللي قال، المهم ساك هكا شوية، هكا يغلي. را نسحرك la sauce ان نغ مزيان. La sauce هاتي تمون. أ ست تسمست؟ إيه. أ ست تسحركت غير، راسن نگ la crème fraîche نس، گيس ولا نتات. گيس لا تامودي ترسو. أسن نگا إميك أوكان لخر، غيلا هاتي توجد. راسن نگ إميك أوكان ن la crème fraîche. تنيت نص وغراف ن la crème fraîche لي نميار أ ت نستعمل. ياه، نص وغراف، ماشي بزاف. نص وغراف. أ ت نسحرك س إميك. أور را كولو گيس نفرغ أغراف ان. باراكا ت. أ ت نج غيلا أكونا تغلي. أ ت نسماس س إميك. نسماس أكونا كولو ترغي نتات د la crème fraîche نيشان، هاتي را تگ la sauce إفولكين. نجا مطيشة د البروكولي نتا أ ينو. أ ينو، إيه، أوكان س إميك، يرتاح أوكان. غيلاد را نفتو باش أ نفسي تيفيي. إفيلان ان أور را تن نج غيكان، را تن نفسي. أ تن نفسي. كيي غيلا را تن تبيت ف إگزمان؟ أوهو. زوار نحيد غوا. نقدم la purée غيكاد. La purée را ت نسو. نسو ت غ ما س إزدار ن وفشكو. كيي را ست تقدمت واحدات؟ إيه، غير نقدمت واحدات إغ نرا. إغ تگا بزاف، إغ تجاري بزاف، أ ت نقدم واحدات. إغ أور تجاري، را ست نقدم س غيكاد، را فلاس نسرس تيفيي. تيفيي را ست نبي. كيي را ست تبيت ف إگزمان؟ ف إگزمان مزينين. حرك شوف الختان، أد أور تحرگ. مع غواد البروكولي يطلق أمان، أد أور يلي زعما إس را هو نص، يقوم ياسي أكتر، غا كا تنو صافي، ماشي مشكل. أشكو أور را بهرا نسحرك البروكولي، هنا الحال، أد أور يفسي. شي الكل. إما la sauce نتات أد أوكان أور تجدر. هو la sauce ساهل. أس كا تناقست العافيت؟ تامودي تنيت ياست، أس د زايدغ إميك إ la sauce. إميك أوكان باش هكا أد أور تافريت ان إگي. هاي سنحيد تافريت ان، تيلي ما س إگي ن la sauce، أشكو تلصق زوند القهوة غتسات. أزو كان تجي تگ الجلفة غ ما س أوفلا سيستغمى. را تحيد الجلفة ان. غيلاد را نقدم تيفيي هكا. أوكان الطبق ديما را يعدل إغ يتقدم، يستوا مزيان. سامحي أ ني ندور أك الطبسيل غيكاد باش أ يباين. أ يباين. تباين تفيي ان أوگنس نس. تبان حتى سميتها لي گيس كولو نگا غ ما س أوگنس، تبان گيس. الربيع نتا، أور را ت سول تيريت، الأعشاب؟ را تيري حتى نگ سرس غير إ تزيين. غير إ تزيين. غيلاد الطبق نغ هاتي نقرب أ ت نكمل. ياه، نتا هاتي يوجد. نديكوري. مطيشة عمرت سيس تيسگيوين لي غامانين. تيسگيوين، تا البروكولي نتا تدورت أس. تدورت أس. راس نگ غير إ تزيين لي كوران. راس نگ إميك أوكان ن basilic. إميك ن لحباق، را س ت نگ غ أوفلا. ياه، إميك أوكان ن الربيع نتا غ ما س لجناب. صافي، هاتي إفولكي. الطبق، la sauce هاتي نسرس ت ديس. الطبق نغ هاتي يوجد. تنميرت نك السي محمد، بارك الله فيك، هاتيك اليوم إن شاء الله. إن شاء الله، بارك الله. إمزران عزانين، الطبق ن غاصاد هاتي إكمل. هاتي غيد قدام نون، les noisettes d'agneau à la moutarde، إسنوا ت ستة دارتي. أر تمناغ أكن يعجب الطبق ن غاصاد. وانا ديدنغ أور إتابعن البرنامج غ ومزوارو، إزضار أد ديدنغ إتراسل غ ما س الإيميل لي را يبان غ الشاشة غيلا، marachghassad@snrt.ma. را كن أجغ أر الحلقة ياضن إن شاء الله. تنميرت.